«Минии шүлэг — бодолойм хүлэг, минии нютаг — наһанайм түшэг» гэһэн ном багшын ажалай ветеран, СССР-эй журналистнуудай союзай, Россиин уран зохёолшодой гэшүүн, Агын Буряадай автономито тойрогой хүндэтэ гражданин Бадма-Базар Намсараевич Намсараевай ба СССР-эй уран зохёолшодой союзай, СССР-эй журналистнуудай союзай гэшүүн, Буряадай ба Россиин соёлой габьяата ажалшан, поэт, оршуулагша Владимир Бадмаевич Намсараевай уран зохёолой намтарта зорюулагдана. Мүн түрэһэн эжы Санжажаб Сандановагай 100 жэлдэнь зорюулагдаһан ном. Улаан-Үдэ хотодо Буряадай гүрэнэй университедтэ 2012 ондо гаргагдаһан. Номой эхиндэ Владимир Бадмаевичай суута аба Намсарайн Бадма-Базар тухай бэшэгдэһэн. Олон зохёолнуудынь, шүлэгүүдынь томилогдоотой. Владимир Намсараев юумэ бэшэхэ, зохёохо гэһэн угаар дамжаһан бэлигтэй уран зохёолшо. Наһан соогоо олон шүлэг, рассказуудые ном болгожо, суглуулбаринуудые хэблүүлжэ, оршуулжа, хэдэн оюутанай уншаха, үзэхэ хэрэгтэ ехэ хубитаяа оруулһан гээшэ. Буряад ороной, Үбэр Байгалай хизаарай уран зохёолой түүхэдэ нэрээ мүнхэлһэн юм. Буряад ороной соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, Россиин Федерациин габьяата хүдэлмэрилэгшэ гэһэн хүндэтэ нэрэ зэргэнүүдтэ хүртэһэн. Владимир Намсараев Россиин уран зохёолшодой ба сурбалжалагшадай холбоонуудай гэшүүн болоһон. Журналист Батамүнхэ Жигжитов, уран шүлэгшэд Цыдып Жамбалов, Арсалан Жамбалон, Лопсон Тапхаев Владимир Бадмаевич тухай дулаахан мүрнүүдые бэшэһэн байнад. Энэ ном соо олон шүлэгүүд, рассказууд оронхой. Баян намтартань, угайнь бэшэг, мүн фото зурагуудтань танилсаха аргатай байна. Уншагшадта Буряадай бэлигтэй уран шүлэгшэ, оршуулагша, редактор Владимир Намсараевай намтар, зохёолнуудыень харуулһан литература эндэ ороһон. Шүлэг бүхэниинь залуу зохёолшодто жэшээ болгон харуулмаар.